Kallarishpa 20kaman yupayta yachakushun. Shuk, ishkay, kimsa, chusku, pichka, sukta, kanchis, pusak, iskun, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yupaychanchik rikushpa katinakushkamanta. Muchas gracias por ver este video. Yanapakkuna, Federación Ginebrina de Cooperación, Tradiciones para el Mañana, Aki Tantanakuypash.